En esa página mu me xch'ay xava'i, xavak' komel jun me gusta, xapas batel compartir y también xapasbunkutik talel comentar. Bienvenidos a este estudio. Lijk'ototik ta estudio número 2, yakal ta jchantik el libro a los Corintios, Primera y Segunda a los Corintios, yakal ta jchantik batel semana tras semana. Recuerden que ech' semana laj kalbetik sk'oplal, laj jchanbetik sk'oplal k'u yelan ti apóstol Pablo laj yikta komel ti iglesia tey ta Corinto, bat ta yan lugar, bat ta Éfeso. Y bueno, xana'ik to jayib buch'u li' la ak'elik ti estudio ech' semana k'u yelan ti hermano, jun hermano Cloé sbi, ibat ta stojolal ti apóstol Pablo, ba yalbe k'u yelan kuxajtik ti hermanoetik tey ta Corinto, que mu'yuk smelol ti xkuxlejalik ti hermanoetik teye, nojik ta mulil, nojik ta contienda, nojik ta sa' k'op, tantos problemas k'u yelan noj ti iglesia tey ta Corinto. Ti mi mu'yuk la avil ti ech' semana, chano la el video anterior, tey chak'el k'u yelan ti problemática tspasik enfrentar ti hermanoetik tey ta Corinto. Entonces k'aluk ti Pablo laj yich' albel, k'ot ti noticia ta stojolal, ¿k'usi chut, k'usi laj yal, k'usi laj spas batel ti apóstol Pablo k'aluk laj sts'ibta batel scarta? Laj yak' batel jun carta li apóstol Pablo, Primera a los Corintios, li primera carta xkaltike, por eso ja' sbi Primera a los Corintios. Y k'alaluk chkak'tik cuenta k'usi respuesta laj yak' batel ti apóstol Pablo ta sventa skotolal ti problemáticas o ti problemas tey ta yutil ti iglesia de Corintoe, nos sorprende, kermanotak, que el mensaje principal que laj sts'ibta batel, que laj yak' batel el apóstol Pablo, es acerca de la muerte de Jesús para solucionar los problemas. Por eso li estudiotik durante esta semana ja' sbi El mensaje de la cruz. K'u la yelan ti skotol ti problemas, situaciones difíciles chk'ot ta yutil iglesia, según ti Pabloe, la solución es aceptar la gracia o la muerte de nuestro Señor Jesucristo. Por eso el apóstol Pablo la sts'ibta batel a los Corintios k'usi sk'an xch'unik, k'usi sk'an xak' ta yo'ntonik, k'usi sk'an ti xak'ik en primer lugar. Y yo estoy seguro, hermanos y hermanas, ta komon jayib buch'u yakal ta jpastik seguir esta página, jayib buch'u ta jchanbetik ti sk'op ti Kajvaltik libi. K'u cha'al laj kaltik ech' semana, me oy xavojtikin junuk iglesia que yan sba problema, oy ep ti problemaetik ta yutil ti iglesiae. Bueno, k'u cha'al laj kaltik xa, bueno, es que mu'yuk bu junuk iglesia perfecta, mu'yuk bu junuk iglesia ti mu'yuk xa k'op. K'u cha'al laj kaltik, ti mi oy bu la ata junuk iglesia que mu'yuk set'uk k'ope, mejor mu xa'och tey, porque me la'och tey xtoke, como imperfectootik, sa'mulilutike, puede ser que chk'ot asokes. Claro que hay muchos problemas, ep problema ta spas enfrentar cada iglesia. Pero k'u cha'al laj yak' batel solución ti apóstol Pablo ta stojolal ti hermanoetik tey ta Corinto, pues es presentar a Cristo como la solución. Por eso El mensaje de la cruz ja' ta jchantik durante esta semana. Y nuestro versículo para memorizar ja' te xkom ta 1 Corintios 1:18, ta xal: El mensaje de la cruz es locura para los que se pierden, pero para los que se salvan es poder de Dios. Laj yal ti apóstol Pablo: Yu'un ti mensaje chkak'boxuk talele, ja' como que chuvaj likem ta stojolal ti buch'utik mu'yuk buy ta xkolike o ti buch'u ch'ayel ta xbatike. Pero ti buch'u ta staik ti pojele ja' poder ta sventa ti Kajvaltike, xi laj yal el apóstol Pablo. K'u la xi ti mensaje laj yak' el apóstol Pablo: El mensaje de la cruz es locura para los que se pierden. ¿De qué manera ti vo'otik xu' jpastik efectivo o k'u yelan xu' xka'ibetik smelol que la solución de los problemas locales, problemas de nuestra vida espiritual, k'u la yelan xu' jtatik batel ti kolel ta sventa ti Kajvaltik o ti solución k'u yelan ta xal ti Kajvaltike? Entonces chkiltik la sabiduría de Dios, la locura de la cruz, el poder de Dios, el mensaje de la cruz, y también k'ucha'al lo insensato y lo débil de Dios. Bueno, ¿k'ucha'al yo' ja' jun locura, xi laj yal el apóstol Pablo? K'ucha'al laj ka'itik durante la semana pasada, ti apóstol Pablo, k'alaluk antes de que xk'ot ta Corinto, bat ta Atenas, ik'ot ta Atenas ta jun lugar ja' sbi Areópago, buy ti bijikil viniketike. Pablo la spas presentar sk'op ti Kajvaltik ta stojolal ti viniketik, ta stojolal ti filósofoetik en ese tiempo. Y mu'yuk buy lek la xch'amik ti sk'op ti Kajvaltike. ¿K'ucha'al? Porque li bijil viniketike yu'un la cha'i sbaik, que bueno, es que li mensaje chavak'e ja' no'ox buch'u toj lek k'un ta lo'lael, chiik xkaltik. Eso fue la respuesta que laj yich' ak'bel al apóstol Pablo. Y muchas veces también li vo'tik ta na li bi ja' jech yelan ta xalik, ja' jech yelan ta snopik ti oy la personas, oy la gente ti buch'u xa xchanoj ti vune, ti buch'utik oy alto grado xkaltik ti chanunajeme. Y entonces chlik yalik: bueno, es que li buch'utik chch'unik li Bibliae, li buch'utik chch'unik li evangelioe, es que mu xtojobik, es que mu sna'ik, es que ch'abal sbijilik. Y muchas personas jech yelan ta snak' sbaik o jech yelan ta k'o yen ta spoj sbaik ya'ik xkaltik, con tal de que mu xch'amik, mu xch'unik li mensaje k'usi chalbutik ti Kajvaltike. Lamentablemente muchas veces oy jech tzotz yelan ta xak' sbaik, tzotz yo'ntonik ta skoj que muyuk buy ta sch'amik ti k'usi ta xal ti sk'op ti Kajvaltike. Pero ¿k'usi la spas ti apóstol Pablo? ¿K'o yen la spas presentar ti sk'op ti Kajvaltik ta stojolal ti korintoetike? Ma'uk xa laj yak' ta ilel ti sbijilal ti banumile, ma'uk xa la spas confrontar o ma'uk jech yelan laj yich' batel ti bijilal sventa ti buch'u chch'un li Kajvaltike, sino que simplemente la spas presentar a Cristo, la spas presentar ti Kajvaltike. Ta xi yalbotik ta Primera de Corintios 1:24: Mas para los llamados, así judíos como griegos, Cristo poder de Dios y sabiduría de Dios. Li bi xi laj yal li apóstol Pablo: muyuk t'ujbil yajval, tanto ta sventa judíoetik, tanto ta sventa ti griegoetike, Cristo ja' ju'elil y ja' bijilal ta stojolal ti Diose. ¿Bu la chlik talel ti bijilal? ¿Buch'u la ti bijilale? Ja' la Cristo, xi laj yal, tanto para los judíos y como para griegos. ¿K'ucha'al? Porque li griegoetike toj bij ta xa'i sbaik. Toj bijik ta xa'i sbaik. Hasta, bueno, yu'un toj bijik xkaltik, ma'uk yu'un mo'oj. O sea, sí, en parte pues jech yelan ti k'o yelan ti griegoal gente ti ta vo'ne, toj ech'em ep filósofoetik. Y muchas de esas filosofías julem hasta en nuestros días, hombres muy famosos, muy conocidos en la historia, k'ucha'al li Platón, Sócrates, le' griego viniketik, y entonces ti griegoetike laj ya'i sbaik que toj ech'em xa no bijik ta xa'i sbaik, que muyuk bu chtun yu'unik el mensaje. Pero Pablo laj yal li mensaje ta sventa ti cruz, ta sventa ti Kajvaltike, pues ja' poder, ja' bijilal ta sventa griego y ta sventa judíoetik. Pero el apóstol Pablo, chkaltik ava'i k'ucha'al yo' laj yal ti apóstol Pablo es locura, la locura de la cruz. Bueno, en esta ocasión laj k'an laj kak' como fondo esta cruz, porque muchas veces ti vo'tik o ti jculturatik ti vo'tik ti buch'utik jch'unojtik ti Kajvaltik para este tiempo que kuxulutike. Pues la cruz, ¿qué significa ta jtojolaltik? Creo que ta jkotolaltik, desde ta jch'inaltik, desde ahora sí que k'alaluk ta xkiltik ti cruz li vo'tike, pues ta jpastik asociar con la salvación. Chkak'tik cuenta ta iglesias, chkak'tik cuenta en cualquier parte ta xkiltik li cruze y ta jpastik asociar automáticamente que ja' te cham li Kajvaltike y ta jpastik asociar con la salvación. Pero en los tiempos de Pablo, kermanotak, eso no era así, ma'uk me jech yelan un. Por eso li apóstol Pablo laj yal, ta stojolal griego, ta stojolal romano y ta stojolal judío, muyuk buy lek ilbil li cruze. Muyuk buy lek. En ese tiempo k'alaluk laj yak' batel ti scarta li Pablo ta stojolal ti korintioetike, entonces era algo cuenta ali xkaltik, mu jna' cuenta xkal jech k'ucha'al. Muyuk smelol ti smensaje. Podríamos decir así, muyuk smelol smensaje ti Pabloe. ¿K'ucha'al? Porque para los romanos, ti romanoetik, na'ik me lek ti ta Corintoe pues epal tipo de gente te oy. Te oy ti gentilese, ti romanose, ti griegoetike, y bueno, ti gentilese ja' sbi xkaltik ti buch'u ma'ukik judíoetike. Ja' no jnoptik ava'ik kermanotak, ta stojolal jun romano ti ta vo'ne, li cruze significa derrota. Li cruze significa desprecio. ¿K'ucha'al? Porque li castigo ta cruz que ja' spasojik seleccionar o ja' st'ujojik ti ta stojolal skontraik ti romanoetik vo'ne. Porke digamos ke ja' jech jun kontrail xkaltik, jun kontrail, jun tzalel. K'u yelan ta spas kastigar s'enemigo ti Roma vo'ne. Ti mi oy jun delinkuente, ti mi oy jun buch'u chopol gente, lo más despreciable, ti k'usi más muyuk lek, ti k'usi más k'exlal sba, ti k'usi slajeb chopol ta stojolal ti romano vo'ne, era la muerte de cruz. Ja' chelan ta spas humillar s'enemigotak li Roma vo'ne. Y entonces, tanto para romanos, tanto para griegos, jun buch'u chcham ta kruz era lo peor. Era k'usi más bajbil, más k'exlaltabil, buch'u tzalbil chkom y pisoteado ta xilik ta smentalidad li romanoetik vo'ne. Ja' li buch'u chcham en la cruz. Ahora viene Pablo y ta xal: el mensaje de la cruz. Por eso laj yal li Pablo: el mensaje de la cruz es locura. ¿K'ucha'al? Porke ta sventa li romano, k'ucha'al laj kal xa, el mensaje de la cruz o alguien ke buch'u ta xcham li ta kuruse, yu'un slajebal tzalbil. Pero para los que se salvan es poder de Dios. Hay una gran diferencia. ¿K'usi la spas presentar ti apóstol Pablo? Para un romano, para un gentil, para un griego, li kuruse era símbolo de derrota, k'ucha' laj kal xa. Pero para el que se salva, y ti buch'u ta sta li salvación ta sventa li Kajvaltike, entonces es poder de Dios. Ahora vamos a ver un poco k'u yelan ta xilik kruz también los judíos. ¿K'u yelan laj yilik la cruz para los judíos? Chkaltik ava'ik, li judíoetik en los tiempos de Pablo, en los tiempos de Jesús. Bueno, es que li judíoetik ta stiempoal li Pablo o k'alaluk tal li Kajvaltik ta vo'ne, yu'un smalaojik jun Mesías, smalaojik jpojvanej, jpojvanej. Porke ta Antiguo Testamento una y otra vez ta xalbe sk'oplal de que el pueblo ta xich' pojel, yu'un ta xkom ta ajvalilal. Ja' k'u cha'al ti slinaje de David, ja' k'u cha'al ti snitilul ti Davide, yu'un ja' ta x'och ta ajvalilal. Entonces ti judíoetik en los tiempos de Jesús, ¿k'usi smalaojik? Smalaojik jun jpojvanej, jun jpojvanej ke ta spasatik librar de la opresión romana. Ta bats'i k'op xkaltike, ja' smalaojik jun jkoltavanej ti buch'u chlok'esvan ta smosov, k'u yelan tik'ilik ti ta ajvalil ta Roma li vo'ne. Recuerden ke li vo'ne k'alaluk tal li Kajvaltike, ti judíoetike ochemik ta sk'ob Roma. Konkistado oy ti yosilalike. Por eso gobernado oyik ta emperadores romanos. Ti buch'utik abteletik, ti ajvaliletik, ti buch'utik spasik kobrar ti impuesto li vo'ne ja' ti romanoetike. Entonces ti judío ta vo'ne xkaltik, en los tiempos de Pablo, ¿k'usi smalaojik? Buch'u koltavan, o más bien en los tiempos de Jesús y Pablo, ti la stz'ibta esta carta más o menos fueron como 20 años, 19 años después de que cham li Kajvaltike. Por eso kaltik ava'ik, ja' chelan ta xka'ibetik smelol k'u yelan ti k'alaluk cham ti Kajvaltike. Ti judíoetike muyuk bu laj xch'amik de que Cristo sea el Mesías. Muyuk bu laj xch'amik ke ja' jpojvanej ti Kajvaltik Jesukristo. ¿K'ucha'al yo muyuk bu laj xch'amik? Porke k'ucha'al laj kal xa, smalaojik jun jkoltavanej ti buch'u ta slok'esvan ta smosov ti Romae. Pero bu xa tal li Jesús, ke ja' la spat yo'ntonik ti judíoetike k'alaluk laj yilik ti milagroetike, k'alaluk laj yilik ti la spas multiplikar ti ve'lile, k'alaluk la spas multiplikar ti choye, ti pane, ke xvi'naj ti gente y ta jun milagro laj yak' ve'uk skotol yalab xnich'nab ti Jesús. Y la snopik ti judíoetike: ahora sí, tal xa li kajpojvanejtik ne. Imagínate me ja' la spas dirigir ti soldadoe, yu'un muyuk buch'u chistzalotik xi, xkaltik. O sea, estaban pensando, snopojik ti judíoetike, una liberación temporal, una liberación material, una liberación sobre ta stojolal ti Roma. Por eso k'alaluk och ti Kajvaltik. Recuerden k'ucha'al ta spas recordar el mundo en nuestros días, en nuestros tiempos. El mundo ta spas recordar lo que es la Semana Santa. ¿K'u yelan chlik ti domingoe? Domingo de Ramos sbi. ¿K'u cha'al? Porke li Jesuse kajal och ta jun burro, ta jun pollino. Y skotol li gente: Hosana, hosana, xiik. Ba slich'an sk'u' smochibik ti antsetike, chak'ik ti bu chjelab ti burroe. Laj yak'ik ramoetik, laj yak'ik palmaetik, laj yich'ik ta muk' ti Kajvaltike. Yu'un ja' ti jpojvanej tik li'i, xiik xkaltik. Pero ja' to laj yak'ik cuenta el mismo día viernes ti buch'utik ay avanikuk, ti buch'utik ay yalik hosana. Y ja' to laj yilik tzakbil yu'un ti ajvalil romano, tzakbil bat ta chapanel ta jujot, hasta laj yich' tzitzel, laj yich' ilbajinel. Jun to yelan ti ilbajinel, ti tzitzel laj yich' ti Kajvaltike. Y ¿k'usi laj spas ti judíoe? Ma'uk Mesías ti libi. Ma'uk jpojvanej ti libi. Y entonces laj spasik rechazar a Cristo, laj spasik rechazar. ¿O k'usi laj yalik? Xi yalik: Libi ma'uk li jpojvanej jmalojtike, xi laj yalik ti judíoetike. Por eso, por esa decepción, por esa ti k'u yelan chibajel k'ot ta stojolalike: Li' ma'uk jpojvanej ku'untik. Y hasta el día de hoy li judíoetike muyuk bu xch'amojik li Kajvaltik Jesucristo. Por eso hasta el día de hoy li judíoetike sigue tspasik ti k'in k'inetike, ti Pascuae, ti skotol ti jukub k'in ta laj yich' ak'bel el pueblo de Israel. Libi ma'uk xa jech chal nuestra lección, solamente quiero ta jpas explicar jutuk k'u cha'al ti judío muyuk bu laj xch'amik ti Kajvaltike. Ti jukub k'in ta spasik al año ti judíoetik vo'ne: la Pascua, la primicia, la fiesta de los panes sin levadura, skotol ti k'inetik ta spasike. Simplemente ja' no'ox chak' ta ilel k'u yelan chtal ti Kajvaltik ta sministerio. Pero como muyuk bu laj xch'amik ti Kajvaltik Jesús que ja' cham ta stojolalike li judíoetik, hasta el día de hoy oyutik xa ta sjabilal 2026. Yu'un xa ech' 2000 año ti Kajvaltik ay xanavuk li' ta sba ti banumile. Hasta el día de hoy li judíoetike muyuk bu chch'amik de que Kajvaltik sea el Mesías. ¿K'u cha'al? Porque li stukike smalaojik jun koltael, smalaojik jun jpojvanej, pero de forma temporal ti li' ta sba ti banumile. O ja' no'ox ta sk'anik ti Israel en los tiempos, o ti judíoetik en los tiempos de Pablo, que ja' tspasik dominar ti sba ti banumile. Y hasta el día de hoy, chkaltik avay, kermanotak, hasta el día de hoy li Israel que laj spasik fundar hace más o menos hasta 100 años k'ucha' li Estado de Israel, sigue la ja' tsa'ik o la edificación del tercer templo y para que Israel ja' la tspas dominar li banumile, y sigue smalaojik o li Mesíase. Pero ¿k'u cha'al un? Porque ja' mu'yuk bu laj xch'amik li Kajvaltike. Por eso Pablo laj yal: li mensaje de la cruze es locura, mu spas encajar ni con la cultura griega, ni la cultura romana, ni la cultura judía. Mu'yuk buch'u xch'am ese mensaje, el mensaje de la gracia. ¿K'usi li mensaje? Por eso nuevamente ta jpastik avay leer ta Primera de Corintios 1:23: Pero nosotros predicamos a Cristo crucificado, para los judíos ciertamente tropezadero y para los gentiles locura. Avilik, mu'yuk buch'u lek ta xa'i este mensaje, ni los judíos ni los gentiles. Porque li judíoetike smalojik jun jpojvanej que venga a dominar a Roma. Y li gentiletik, ya sea romanos, ya sea griegos, li cruz o li buch'u cham ta cruz o li buch'u jok'ol chcham ta cruze, era algo despreciable, k'ucha' laj kal ta slikebal. Ahora viene Pablo y dice: ¿Saben qué? Aquel que murió en la cruz ja' me ti jpojvaneje. ¿Cómo es posible que ja' jpojvanej? No, xi li romano xkaltike, ma'uk jpojvanej, porque ti buch'utik chcham ta cruze ja' li buch'utik tsalbil lok'e, li buch'utik chcham ta cruze ja' li buch'u s'enemigo ti Romae. Y li judío ek'e ta xal: ¿Cómo es posible de que ja' jpojvanej? Mo'oj, nosotros necesitamos, jo'onkutike ta jk'ankutik pasel liberar ta stojolal ti romano. Y ¿cómo es posible que ja' te oy ti lekil mensaje, siendo que ja' milbil laj ta stojolal ti romanoetike, tsalbil kom? No, no es posible. Por eso el mensaje de Pablo en ese tiempo, kermanotak, era locura para las personas, ta stojolal ti judíoetike, ta stojolal ti gentiletike. Mu xa'ibik smelol ni los judíos ni los gentiles. ¿K'usi laj spas presentar el apóstol Pablo? Por eso laj sjambe smelol. El primer punto que laj yak' el apóstol Pablo ja' ti Kajvaltike, yu'un ja' ay stoj li mulile. K'ucha'al ta xal ta Primera de Corintios 1:18, vuelvo a leer: Porque la palabra de la cruz es locura a los que se pierden, pero los que se salvan, esta es a nosotros, es poder de Dios. La cruz oy la k'u yelan un contraste tanto para los hombres y para Dios. Por ejemplo, para los hombres es lo peor que existe en ese tiempo. Por eso es locura. Por eso la spasik rechazar. Por eso ja' tey k'alaluk spasik rechazar la cruz, k'alaluk spasik rechazar li cham li Kajvaltik ne. Entonces buy sk'elojik batel ja' la k'ucha'al perdición. Pero ta sventa li Kajvaltike, el mensaje de la cruz es poder, es aceptación, es perdón y es salvación. Ahora jk'eltik avilik, kermanotak, k'usi k'ot ta pasel en la cruz, o k'ucha'al ti apóstol Pablo ta spas presentar que ja' solución jproblematik, ja' salvación, ja' aceptación ta sventa ti buch'utik ta xch'amik ti sk'op ti Kajvaltike. Chkaltik avay, kermanotak. Es que li jo'tike, ta jkotolaltik, el ser humano, desde que la jch'akbatik ta stojolal ti Kajvaltike, desde que Adán y Eva la spasik rechazar ti k'u yelan smantal ti Kajvaltike y la spasik elegir y la sa'ik batel sbe stukik ti Adán y Eva, es que oy jmultik, oy kiltik, como xkaltik, una deuda impagable, una deuda que mu xtoj ku'untik. Porque li mulile solamente existe una solución, existe un pago. Romanos 6:23 ta xal: la única forma de pagar el pecado es la muerte. Es la muerte. Mu'yuk k'usi yan xu' xjelav ta k'exolil o k'usi stak' tojel, mu'yuk. Buch'u la sa' smul, yu'un sk'an xcham. Así legalmente ja' achilan xkaltik, legalmente mu'yuk bu yan xu' xich' tael solución de nuestro pecado. La sa' amul, sk'an xacham. Mu'yuk k'usi stak' xapas. Ese es el mensaje que tsk'an chiyalbutik el apóstol Pablo. Mu'yuk k'usi stak' xapas. Ak'o me xapas ti lekilal avaloje, ak'o me xapas ti ch'ulilale, ak'o me xanak' slek ti mantaletike y xapas ti k'usi tsk'an ti Kajvaltike, mu xtoj o yu'un ti jmultike. Quiero aclarar, ma'uk chkal que bueno, ya que pojbilot xa yu'un ti Kajvaltike, kuxian k'u yelan chak'an chakuxi. Este es el problema de muchos hermanos, que mu xka'ybetik smelol realmente k'usi tsk'anbutik o k'u yelan la spas combinar la justicia con la gracia. Porque tana livi, oy gente que ta xal: lek oy, yu'un Kajvaltike cham ta jtojolaltik, laj ta jtojolaltik. Ahora me la pas aceptar li Cristoe la ta pojel. Pero mu'yuk xa la k'usi más, ti sgracia pojbilot yu'un y la ta ti pojel yu'un ti Kajvaltike. Claro que sí, li sgracia li Kajvaltike chispojutik, chisch'ubautik, ja' no'ox me la jch'amtik ti Kajvaltike. Yu'un suficiente es la gracia de Dios para salvarnos. Ahora, puede ser que chajak'bun un cha'an: entonces, ¿bu chkom ti sley ti Kajvaltik ne? Entonces tal vez sjak'bun tal jun hermano tana livi: entonces, ¿k'ustu avu'un chachabi el día sábado, k'ustu avu'un chanak'be smantal? Porque oy chalbikun tal li' ta comentarios ta redes: A li jo'xuke muy legalista oxuk, jo'xuke chanak'ik o li mantaletike. Bueno, y muchas otras cosas k'usi ta xalik tal ti kermanotaktike. ¿K'u cha'al? Porque mu'yuk buy kabinojbetik smelol, mu'yuk bu kabinojtik lek el mensaje de la cruz. Por eso hasta en nuestros días tana livi mu'yuk to bu lek jamem smelol, podríamos decir, de que jambil xa smelole, jambil smelol ta Biblia. Pero el problema es que mu'yuk buy chka'ybetik smelol exactamente li k'usi mensaje chiyak'butik ti sk'op li Kajvaltike. En primer lugar, k'usi ti claro ta xikta komel li apóstol Pabloe ja' que ta sventa li Kajvaltike tojbil kom li jmultike. Tojbil kom li jmultike. Y la única forma para que jtatik ti pojel, la única forma para que xu' jtatik la salvación es solamente aceptando a Cristo como nuestro Salvador. Mu'yuk yan be, mu'yuk yan bu xijbatutik. Pero viene la otra parte. Oy jlom jech ta xal, jech yelan: yu'un Cristo spojutik y pojemutik xa o, y no importa k'u yelan xakuxi, lo importante es que me la pas aceptar li Kajvaltike. Y mu'yuk buy ta jk'eltik k'u yelan ti kuxlejal sk'an chijkuxiutik, k'u yelan svoluntad li Kajvaltike. Aunque la ley no tiene nada que ver con mi salvación, ma'uk te ta jtajo pojel li ta sley li Kajvaltike. Pero una vez que jo'tik ta jch'amtik li Kajvaltike, ta x'och ti mensajene, mu xa me spas encajar un. Ahora ti chijk'opojutik en este tiempone, le'e likem xchuvajik xi jk'oplaltik. Así como Pablo la spas predicar un mensaje impopular, un mensaje que ma'uk jech yelan la spasik aceptar ti hermanoetik ti buch'utik mu sk'an xch'amik el mensaje de la cruz, ese mismo mensaje que chkak'tik en este tiempo como que mu xa spas encajar y como que jech li jsututik k'u cha'al también en los tiempos de Pablo. Por eso en esta hora, kermanotak y amigos y hermanos, li k'usi ta jk'an ta xkikta claro en esta hora es que jechuk yelan claro xkiktatik el mensaje. ¿Xana' k'u cha'al yo' oy problema ta jiglesiatik? ¿Xana' k'u cha'al yo' oy tzaltzalbail ta jiglesiatik, hay contiendas? Sí, existen contiendas, hasta incluso existen divisionismos. Hasta oy iglesias que por separado ta xchotiik, aunque parezca chusco ya'eluk ti k'usi chkale, pero hasta oy iglesias ta separado chchotiik ta iglesia. Le' ja' sgrupo le' june, le' ja' sgrupo le' june, le' ja' li june. ¿Xana' k'u cha'al? Porque ch'abal presente li Cristo ta jtojolaltike. Mu'yuk ka'binojbetik smelol k'u yelan ti yich'vanej ta muk' li Kajvaltike. K'aluk oy buch'u chal, jo'ne mas jna', jo'ne mas yitojom, le' mas mu sna', le' mas mu xtojom le' vi. Muk' chka'i jbatike, simplemente porque mu xkojtikinbetik slekil yo'nton ti Kajvaltik ta jtojolaltike. Por eso el apóstol Pablo la spas presentar como solución a los muchos problemas que ta spasik enfrentar li hermanoetik en los tiempos de Pablo o los hermanos de Corinto. Laj yal li Pablo, Cristo es la solución. Ja' to no'ox li k'alal chkiktatik ti jmensajetik en esta hora. Vamos a seguir ampliando este mensaje, ti mi jo'ot lek chava'i el mensaje de la cruz, el mensaje de la gracia. Y k'u yelan sk'an chijkuxiutik ti mi laj jch'amtik ti Kajvaltike. Avokolikuk pasik seguir esta página y akoltaikun también. Ak'ik komel tan siquiera jun me gusta o pasik compartir ta agrupoik de Facebook, ta agrupoik de WhatsApp, porque este mensaje es el mensaje que tiene que llegar en nuestros días, en un mundo lleno de conflicto, en un mundo lleno de guerra, de contienda, en un mundo lleno de confusión. Li gente tana li vi mu sna' k'u yelan chbat, bueno, muchas veces hay mucha confusión. ¿K'u cha'al? Porque mu'yuk claro chkaltik, mu'yuk claro oy ta jtojolaltik li mensaje k'usi chak'butik li Kajvaltike. Espero que lava'ibe smelol, Kajvaltik ak'o skoltaot. K'u cha'al laj kal xa, koltaikun ta yalel batel este mensaje. Ahora tana li vi jel xa mi kuen chkak'tik li mensajene. Simplemente dando un like, una compartida, pasik seguir esa página, pasik interactuar, k'opojanik talel. Pas abaik suscribir en el canal de YouTube. Te oyunkutik k'u cha'al Lekil Evangelio ta Facebook, Lekil Evangelio ta YouTube. Pas abaik suscribir. Y también ak'ik komel jun reacción, le' vi ta xiskoltaunkutik, ta xiskoltaunkutik en nuestro ministerio para que mu teuk nak'al xkom li mensaje. Jpastik oración. Eterno Dios que estás en los cielos, alabado y glorificado sea tu santo nombre. Kolaval xakalbot, Kajval, porque oy to chanum tasel, oy to bijumtasel. Y el mensaje que sk'an xkak'otik, tanto en los tiempos de Pablo y hasta en nuestros días, es el mensaje de la cruz, de un Cristo crucificado y de un Cristo, Señor, de que yu'un jech yelan oy ti pojel ta jtojolalkutike, Kajval. Koltaunkutike, ta como